Msye Ernest Quatre in demisyonnen konman Komisyoner Lapolis. Bomaten, Prezidan James Michel ti rankontre Msye Quatre State House. E dan sa rankont, Prezidan Michel in aksepte demisyon Msye Quatre e in remersye li pour son servis anver pei. Msye Quatre in servi dan lafors lapolis pour sa dernyen 49 an. Se Msye Reginald Elizabeth ki konmela i Asistan Komisyoner ki pou ranplas Msye Quatre konman Komisyoner Lapolis. E zisteman, swivan demisyon Msye Quatre, dan son sesyon apremidi, Lasanble Nasyonal i ekspekte aprouv Msye Reginald Elizabeth konman nouvo Komisyoner Lapolis. E dan son sesyon bomaten, Lasanble Nasyonal in aprouv de ansyen dirizan Lasanble konman nouvo anbasader. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Manmzel Marie-Antoinette Rose, ki'n demisyonnen dan son pos, ti ganny propoze konman anbasader. Sa ti atraver en mosyon prezante par MNA pour Cascade, Msye Charles De Commarmond, ki'n ranplas Manmzel Rose dan pos dirizan zafer gouvernman. Sa bann responsabilite ki ti'n deza fer isi lokalman, son krwayans e konviksyon dan bann prensip nob ki Sesel pe avanse lo nivo mondyal ozordi. Lonorab Manouchal in dir nou dir li mersi pour sa ki'n fer pour nou group isi dan sa Lasanble, son kapasite pour dirize, son fransiz, e anmenmtan in ganny dekrir par Onorab Souris konman en fanm de karakter, en vre lider. In byen reprezant nou dan bann diferan misyon aletranze. Sa bann diferan kalite ki nou pe asosye avek Miss Rose, i kler pour dir i pou anmenn plis sikse pour nou pei. I kler pour dir Prezidan i pe fer bon swa pour avans Miss Rose dan sa nouvo responsabilite. Msye Speaker, sa bann responsabilite e sa nouvo responsabilite plito, i pou ed li pour son lavenir. Son lavenir ki nou konnen i pou retourn Sesel, pour li kapab pran nouvo responsabilite pli larz ankor. Ler nou pei i annan bann dimoun parey, nou bezwen kontan. Nou bezwen kontan e dir mersi Senyer pour anmenn bann dimoun parey pour avans nou pei lo en lot letap pli devan. Nou Lasanble, nou parti caucus isi dan nou Lasanble, i swet li tou de bon parey nou'n dir, e ki nou demande ki Bondye i ed li e gid li dan sa nouvo fonksyon, e ki touzour, e touzour mazin Sesel dan tou sa ki i fer. Mersi bokou. Mon demann tou dimoun, tou manm Lasanble isi prezan pour siport son lapwentman. Mersi. Bon, i ler pour nou vote. Tou bann ki an faver ki Onorab... Bon, okenn ki kont? Bon, sa i vedir ki depi ozordi, Onorab Rose i anbasader, Madanm, ouswa Madmwazel Marie-Antoinette Rose, i en anbasader Repiblik Sesel, e se mwan, lo non Lasanble Nasyonal, pour felisit li e swet li bonn sans dan son nouvo parkour. E dezyenm anbasader ki Msye De Commarmond ti demann Lasanble Nasyonal pour aprouv son lapwentman, i ansyen dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Msye David Pierre. Avek mosyon ki devan nou, in ganny dekrir dan plizyer fason ki Msye Pierre, en garson tre entelizan, en patriyot, ki'n dir ki sa ki bon pour Sesel, i bon pour PDM, i bon pour son parti. E mon oule osi dir, pour dir, i byen letan nou get dan nou pei, nou get byen. I annan osi plizyer patriyot plito, i annan osi patriyot dan nou pei ki pa'n byen ganny rekonnet. Parey la, pei pe get Msye Pierre. E mon note an pasan ki i enportan ki leadership pei i take note sa bann keksoz koumsa. Lavi dan Sesel, Msye Speaker, i ranpli avek sirpriz. La nou vwar osi dan nou pei ozordi nou pe apwent lider en parti dan lopozisyon konman en anbasader, e nou vwar poudir dan nou menm, dan menm pei i annan anbasader ki ozordi i lider bann parti, serten parti lopozisyon. I montre ou ki kalite dinamik ki annan la devan nou. Having said that, Mr Speaker, i enportan kantmenm ki nou dir mersi sa ki pei i fer pour nou. E mon swete dan sa nouvo responsabilite i pran not de tou sa, e ki nou swet li byen, bonn sans, prosperite, e ki Bondye osi gid li pour fer sa ki byen pour nou pei e nou pep. Mersi. Mon demann tou dimoun, tou manm. Bon, avek sa, i ler pour nou pran en vot. Tou bann ki an faver. Okenn ki kont? Bon, inanim. Donk depi ozordi ofisyelman Msye David Pierre i en anbasader Repiblik Sesel. E se mwan, o non Lasanble Nasyonal, pour mon felisit li e swet li bonn sans dan son nouvo parkour.